Al bröt nadrutì. L'era na giurnada piena da sul, chela matina, e la mama nadra, che la ghia cuat i of con pasiensa per tante setimane, la ga stà pö 'n da la pel da la oia da vèt i sò nuelì. Se l'è grand al mund, ghia det i sò nadrì, nun apena vegnì fora dal gös. Pensìv che 'l mund al sae töt ché? Ghia rispundìt la mama nadra. No, cara i me picinèi. A pò se me ga só mai stata, v'asicüre che 'l va püsé 'n là da la fine dal giardì. Ma arda 'n pò. A manca amò vü. L'of püsé gròs al s'è gnamò dervìt. E la s'ia mesa cuaciada per cuà amò 'n bris chel ültem of püsé grand da töt i altre. A la fine, quan l'è stat prunt, a pò chel of al s'ia dervìt fora. Pio, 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 ghia det al nuelì apena nasìt. Ma che delüsiù per sò mama! Al nuel l'era tant gròs come bröt, e 'l ga sümiglià a nüsün altre dai sò fredèi. Na rana, che l'era lé visina, la ghia det a la nadra: Che bröt che l'è 'l vòs nadrutì! L'è restat tròp tant temp dentre 'n dal gös, ghia rispòst la nadra, 'n pò secada. L'è per chel che l'è mia precìs dai altre. E pò, forse 'l sarà mia tant bel, ma 'l ga 'n carater bu come 'l pa. Finìt da parlà, la ghia purtat i sò nadrì fin zó al laghèt, e là, töi nudà adré a la mama, e con lur, a serà fora la fila, gh'era a pò chel nadrutì, fat sö 'n pò a la sò manera. L'è zamò cusé brau a nudà, pensà la mama nadra, che 'l ma dà segn che da sicür l'è mia 'n pulì. Al gat da casa, antant che 'l finìa da mangià 'l sò pès, quant al ghia vést passà töta chela prucissiù, al ghia det a la nadra: Orca, che piusì spenà che gh'ìv! Urìv che ga pense me a fal sparì? Söbet dopo, a pò na nadra ècia dal curtìl l'era restada lé da stöch an dal vèdel cusé malsagumat, e la vurìa daga na becada söl còl. Ma sò mama i l'ìa difendìt col vusàga adré: Lassìl stà, che 'l ga fat dal mal a nüsü, e magare, col temp, al dienterà istès dai sò fredèi e surèle. Quan la nadra e i nadrì i era riat dentre 'n da l'era, i pulastre e le pole i ghia 'ncuminciat a piàl sö, e pò la s-ciata che la ga dà da mangià a töte le bestie da la cassina i l'ìa cassat vea. Per ültem, a pò le sò surèle e i sò fredèi i ghia 'mparat a tòl an gir, e 'l pore nadrutì malfat, per da salvàs da chel inferne, l'era stat custrèt a scapà vea. Nun apena riàt visì a na pòcia, mia tant luntà da casa, al ghia truàt an gröp da nadre selvadighe che i l'ìa sbergnàt sö. Ta pödet antàs dóma da ès bröt, ma pròpe bröt! A sto punto, al nadrutì al ghia decìs da sütà a caminà, prunt a fà töt al gir dal mund, se 'l fös stat necessari. Chel che ga piasìa püsé dal sò viac, l'era sbatès dentre 'n da l'aqua e nudà, e 'l vardà 'ncantat i usèi che i vulà liber 'n dal ciel, e suratöt al ghia tanta amirasiù per i cigni bianch. I cigni, infati, i ghia i ale cusé grande e na us cusé particular che i ga s'ìa stampat dentre 'n dal cor e 'n da la ment, dal bé che 'l sentìa da uriga. Quan gh'era riàt l'aötön, l'aria l'era dientada püsé freda, e i nigui era sempre püsé scür e cargat da nef e tempesta, e töi i cigni i era urmai vulat da 'n bel pò anvers i paes püsé calt. Con l'inverne, l'aqua la 'ncumincià a zelà talment tant che 'l nadrutì 'l ghia da sütà a mov le sampe sota l'aqua, se de no, le dientà come du tòch da giàs. Man mà che i dé i pasàa, al nadrutì l'era sèmper püssé strach e 'nfìs da frèt. An dé, quand urmai al ghìa pö forse, al s'ìa bütàt zó sö la név e 'l s'ìa pö muìt. An cuntadì, però, al l'ìa vést e catàt sö con cüra e 'l l'ìa purtàt a casa dai sò fiöi. Ma nun apéna i s-ciài i l'ìa mès al cald da part dal camì per fal stà mèi, an dal vèd töta chèla zént anturne, al nadrutì al ghìa vìt pura e l'era scapàt véa. Finalmènt, an dé, al sul l'era turnàt a scaldà chèl paés pié da pighére. E quand al bröt nadrutì 'l ghìa dervìt i ale e scürlide, cóme era ea, al ghìa capìt che adès al pudìa vulà. Ma amò prima d'arià a capì töt chèl che gh'era sücès, al s'ìa truàt déntre in d'un bèl giardì con an mès an laghèt, du, pié da grassia e armunia, sö l'aqua slitàa tri bèi cigni, bianch e maestùs. Söl mumènt, al nadrì 'l ghìa vìt pura da fà vèd la sò bröta céra e 'l ghìa sbasàt zó la crapa per la argógna. Ma quand al s'ìa speciàt an da l'aqua scüra, al ghìa vést con i sò òcc che l'era dientàt precìs istèss d'an cigno. Le sò piöme le s'ìa gunfiade e la cua la s'ìa 'ndrisada an pé. An d'an bòt, al s'ìa dimenticàt töte le suferénse e le catiérie che 'l ghìa patìt da quand l'era vegnìt al mónd. E in dal sò cór al sütàa a dumandàs cóma pudìa èsiga saltàt adòs töta chèla fürtüna da chèl bröt nadrutì che l'era.